ए दादा, पुण्य की जड़ पैंताल में, पाप की जड़ खाल में। हमारा बड़ा बुजुर्ग ना या बात की गया है, पर लोग हुण समझे नी। न्यू खाली मोटी मोटी बात करे लो बहुत सारा लोग हुण कने। अरे, अपना कन तो इतना बीघा जमीन है, अपना कन तो या गाड़ी घोड़ा है, अपना कन तो इतना पैसा है, अपन तो माँ जावा तो असो तीर मार दां, माँ जावा तो असा उकड़ा पड़ी जावा। अब भैया, उनका कने अगर जो बात को अपन सुन लो कि नी, तो कोई यार, भगवान आदमी तो है यार। हाँ, अन योग संयोग से कदी तम कई न कई को चंदो मांगीन देखी लो उका कने, एक मिनट में, एक सेकंड में वो तो है नी, राजा से भिखारी बनी जाए यार। अपना कने कईं है, हम तो नरा तो है नी, चंदा का नाम पे, भगवान का नाम पे, समाज का नाम पे रस्तो बनाने को चंदो, कहाँ को भी होय, चंदा को जैसे नाम सुने, जाने, "ओ बाप रे, अब कईं होई गई, तो सगलो छोड़ी लेगा मारो।" अरे, भगवान का दूत बनी ना आवे, जो चंदो मांगना आवे नी, उनको घर बार को काम छोड़ी के। अगर हर आदमी ऐसे ज पल्लो झाड़ लेगो न चंदो नी मांगेगो, तो ये सामाजिक ने सामूहिक कार्य कैसा होएगा? कैसा धर्मशाला ना बनेगी, कैसा ये रस्ता बनेगा खेत माल का, कैसा मंदिर बनेगा, कैसा मंदिर ना की देख रेख होएगी? और बहुत सारा दादा ना ने तो कसम खाई रखी है कि चंदो तो नी दूंगा, अन हजू जो चंदा मांगना आएगा, उनसे आसी ओछी बात करूँगा, उनसे हिसाब पूछूँगा, उनके म्हारी डेढ़ अक्कल लगाऊँगा, सब डेढ़ अक्कल लगाई देगा भी। अरे, तमारे यो मंदिर, कहाँ से नक्शो बनेन लाया, कहाँ से लाओगा भाटा, कहाँ से पत्थर लाओगा, कहाँ से मूर्ति लाओगा, तमने हमार से तो पूछो नी। तो दादा, जद गांव में मीटिंग होय, जैसे कहीं भी सामूहिक कार्यक्रम होय कि नी बड़ा, तो गांव में मीटिंग भी होय कि भैया सब जना आजो न विचार विमर्श करांगा, तो माँ जावा की तो बने नी, घर पड़या रहे खाट पे। अरे माँ जावा तो ऐसो नी होय, ज्यादा की रसीद काट दे, नी तो म्हारे उनका साथ चंदो मांगने जानो पड़े, नी तो म्हारे उनका साथ मूर्ति लेने जानो पड़े, क्योंकि माँ जेब को खर्चो होय। जो ये भैया ना जो भी काम करे कि नी, समाज को काम करे, इनके जेब से पेट्रोल बालनू पड़े, अपना जेब की चाय पीनी पड़े, भूको मरनू पड़े। म्हारे गांव में रसीद कट्टो लीन निकले तो ये होशियार चंद ना असा बहुत सारा रहे, सगला नी रहे, ये अलग अपनी होशियारी बगारे। अने घर में जाओ तो घर आला तले। अरे, तमारे एकला का ज मंदिर बनाणू है, तमारे एकला का ज रस्ता में आफत पड़ी री है, तमारे एकला का ज धर्मशाला चावे के, अपना खेत में कर लो। घर जाओ तो घर आला अलग तले, क्योंकि घर को काम खोटी होय न घर आला के मालम कि घर का ज पैसा की चाय पी रिया है। अन म्याड़ी जाओ तो ये जो सकुंदा आदमी ना रहे शक करने वाला, "भगवान, छानो, छानो, तम तो पंचायती पैसा से छानो।" अरे, पंचायती पैसा को कदी हिसाब राखीन तो देखो दादा। मारो इना वीडियो का माध्यम से, हूँ भी कोई बहुत भलो नी है, पर फिर भी हूँ की रियो है तमारे सबके कि अपना से जितरो बनी जाए, इतरो दी दो चंदो कोई लेना आयो तो। अन नी ज कदी भगवान है, ये तमारो मन ई ज नी है या देने की नी ज बनी री है, तो कम से कम जो चंदो लेना आयो, उके ओछी बात तो मत बोलो, ये होशियारी तो मत झाड़ो उक पे। खोटा वचन मत बोलो उके। हाथ जोड़ लो कि दादा, म्हार से नी बनेगी यार, बात खत्म। कदी कोई भगवान भिक्षुक मांगना आई जाए तो उके एक पैसो, एक मुट्ठी अनाज जो बनिया अपना से वो दी दो, नी तो कि भैया नी बनेगी यार। आगे बढ़, आगे, आगे बढ़, आगे। अरे हट्टो कट्टो दिखी रियो है। हाँ, कमा खा, ज्ञान दे उके ज्ञान। पर कहीं वो अपना द्वार प आयो है तो उके कई न कई दी दो, नी दो तो ओछा वचन मत बोलो। अने खुद जाएगा नी बड़ा बड़ा मंदिर ना में, तो वहाँ भगवान कने, "भगवान म्हारे यो दी दीजिए, भगवान म्हारे यो दी दीजिए।" फिर माँ भगवान नी कहे, "बढ़ आगे बढ़।" तने ओके दियो के, तने ओके एक पैसो दियो हो, तो वो थारे 1 लाख दी दे, 1 करोड़ दी दे, वहाँ एक पैसो देवा की नी बने। अन माँ भगवान म्हारे यो दी दे, हाँ, ले भगवान सिट्टो दी दे थारे। हालांकि भगवान मालिक म्हारो परमात्मा आपसे यो कहणो है ना, वीडियो का माध्यम से न्या से हाथ जोड़ीने की रियो हूँ कि ये जो ये है नी, बिगर चंदो देने आई कोई भिखारी आई जाए, उनके बेइज्जत करीने भगाण्या, इनके इतरो दी दे, अन इनको थोड़ो मन भी, थोड़ो भगवान इनका मन में शांति दी दे कि जो आवे, उनके कई न कई दी दिया करे यार। और सब दादा ना से एक बार फिर से हाथ जोड़ीने निवेदन करी रही हूँ कि अपना द्वार पर जो भी आए, कोई चंदो लेना, कई को भी चंदो लेना आए, अपना से जितरो बने, इतरो दी दो, और नी ज बने तो मत दो, पर ओछा वचन मत बोलो। जय श्री राम, जय जगदीश, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।